Daa 16. Tiŋ barjokit. Kpaarɔ din nyii yaar u bonboorii. Waa yaar na ki binyenn saan baa sanjekpiŋ ki niib ŋmaat li paak, ki sanpaapo bonyuyukit baar dii. Ki leer nba baa tanpiiuk paak. Laa pa gbenn yoo nba ki li kpo, kimaan li ki laat meiuk baa tibi. Ki leer baa kunkonii ni. Kunkonii pa ki doo nann ki lɔkirib. Ki leer baa koorin ni, ki li kpaat ki nan bin, ki li kur kobuk kobuk. Chanbaa, bee kaa tuu yiin barjokit yoo nba kin ni bur bee? Ki jii Yennu naan labaar nba be woonin ni na bannu ki turi wa. Binba biar na li baa tib barjokite, li paak bi saa gorii ŋaan kan la, ki gbiint ŋaan kan bann li paaki. Barjok na paak tin ne. Li bin na tee Yennu maame. Binba baa sanjauk ni na tee binba tuu gbiint, ŋaan narinbiiuk nba tan nyinn maan na bi para ni, biaŋinba ki bi kan la yaak ki teen yada ki tinni. Binba baa tanpiiuk paak na tee binba tuu gbat Yennu maan ki gaarir nan parpeenn. Ŋaan bi ki mɔk jiina. Bi daa tuu teen yada waame, ŋaan bikin yoo-i jikii baar, binba chain. Binba baa kunkonii ni tee binba tuu gbat, ŋaan daamuk nan mɔkint nan durinya manu n nyakin maan maŋ, ki bi lɔɔna kan mɔnn. Ŋaan ki binba baa koorin ni, ŋamm-i tee binba gbia maan na ki diar nan sikin ninmɔŋ nan mɔsɔku, ki dia kenkenn nan laa tan saa lon. Tiŋ lanŋai tee n par dinna? Bee bonteete ki n ki tee tiŋ nba ki Yiisa loon min tee? N saa teen nlee ki tun ki lon lɔɔna?